Taha ni ma hã trapoli na hã, taha ma tsari la, taha ma ri. Ah, certo, desse Rio Gure. Sandra, agora no momento só tá a Sandra. Aí depois tem uns três motoristas e eu. Ali pra uma. E eu vi o Marco ali de vídeo. É. O carro desse homem tá 8, só que aí a gente fica um pouco. Aí eu vou revezar, revezar os três. Tô ne sawi ra õ di rowa'awẽ na, ta abzuma wa tô ibarẽ. Tawamhã ãne hã wasi'manharĩ ni, dapo'repu'u zé dahâiba na, dazawi zé dahâiba na, dahâiba u, damarowẽ da hã, marĩ manharĩ zé, warazu mreme hã, homenagem. U'âsi ré wasawi ra mono. Wẽ di u'âsi ré wasawi ra mono da. Ãne waihu. Po'repu'u zé, ãne rosa'rata pese zé, zawi zarina. Tãma, niha romhuri apo're ni wana, ma tô po'repu'u 'ya rana, te romhuri mono zé, risuwasto mono zé, aitema, duré romhiutõ na wamhã, ãne, ĩhâimana zé hã, duré aibâ hã, wẽ di, wahâzé di, sisép di, tãma ãne na hã, rosada hã, sawi di, sarina hã. Simirowaihu zé, te romhuri mono zé, ãne, te rosima paduré. Wẽ di, ãne na sarina hã. Tô ma ãne sô waihu'u. Siempre te amo. Siempre te amo. Siente la música. Siente la música. Taré, niha ne, wesmo ame niha professor nuri wasawi era obsta wa, ame ha. Te sibi wa pé bâ tô hâimana da hã, ne wa pun di. Taré da tmo na mani wa tô bro hã wa pun ne hã, tô za ro sa na. Pire te bure da smoro zemni na si hã. Mani tiro ware ra mono na hã, wesmo we. Wa tô wa sibi bro mo da si, ozé na, ozé hã. Na romhuri wa'ẽrẽ da hâimana hã, ĩzama romhuri wa'ẽrẽ, duré zama ti'ai siré, ĩma iwẽ hawawi hã, tô asima me arada si, ãhã romhuri wa'ẽrẽ hã, ozé na, romhuri wa'ẽrẽ, sima na wahana ra mono hã, upati hã. Ãma nesi, wasawi ra, ãhã inima hã, abzuma wẽ pé rowẽ na, wapuripui ra na duré rowẽ na, wasawi huri hã, ãne si. Wa sawi ra wa, borep sena. E a u, mãe. Brasil, Zé, mãe, ti, mãe, te, ya, tá. Romhu, romhu ra sô. E mãe de a, de ti, romhu ra. Ro tu, moni na tu. Ro sa, arme pata. Ro sa ne da. Uré mani, bati ne. Hâimana hã, romhu ra da. Siwape. Siri wa na ture, aini ma. Abdu ma, wa na sa yuri ba ma. Asumita, vamos em Meriné, a Sufira vai, Imama, Ita, e Rebas.